Wie Gott fertig wor mit Job zu sprechen, hat der Herr iwich dem sein drei Freinde gesot: Ich sin orig bees mit eich, weil der het net die Wohrheit iwich mich gesot, wie meine Diener Job es gemacht hat. Jetzt holt siwe Stiere und siwe Schofbeck, draht se dem Job hin und biet se an als ein Opfer for eich selbst. Meine Diener Job will for eich beere und ich nehme dem sein Gebet an und tun eich net strofe, wie der es misst han. Die Freinde sind gang und han gemacht, wie der Herr geschickt hat, und er hat dem Job sein Gebet angeheert. Wie Job fertig war mit dem Beere for sein Freinde, hat der Herrgott gemacht, dass er nochmal reich gebt und hat ihm das Doppelte gebt, was er davor hat. Dem sein Geschwister und sein Freunde sind ihm all besuche gang und han mitgehall uf em Fest mit Essen in dem sein Haus. Han gesaat, wie traurig se wären, weche alles, wo ihm passiert war, und han mitgehall, weche die viele Unfäll, wo der Herrgott iwich ihm falle gemacht hat. Der Herrgott hat das letzte Teel vom Job sein Leve meh gesegnet wie das erste Teel. Hat nochmal siwe Buwe und drei Mäd gekriegt. In der ganze Welt waren kee so schene Fraue wie em Job sein Mäd. Und der Vater hat sein Erbschaft mit de Mäd geteilt, grad so wie mit de Bube. Demno hat Job noch 140 Johr gelebt, genug for sein Enkel und Urenkelskinder siehn, und is ganz alt gestorb.